Hluav taug ua tsis laib los? Yog tsis laib. Yog tsis txawj na. Koj ces thawb neeg xwm tiag kiag kuv ua laib tab sis ua tsis tau pais thiab no. Tus no yuav tseg rau thaub los zaum nyob saum no. Tej thaum thaub sab sab nkees nkees thaub yuav los. Niam, txhob xav li cas, peb yeej tsis paub ua lawm. Tib co thiab pob tawb qaib ces ib pliag lawv pob tawb cuab ntses xwb na. Pob tawb rau peb tsis tau na, niam txiv na. Kuv ces kuv yeej hais ncaj na, txog lub pob tawb thiab cuam nqeeb ces kuv yeej qhuas yawm txiv koj cuam koj na, ib pliag kuv nim no muab cuam liam koj cov nqeeb no tas lawm no. Kuv ces yog pais txog yawm txiv cuam nqeeb no kuv yeej tsis los ze no. Ho yog nej yuav kom kuv thiab pob tawb ntim qaib no ces kuv phua cov xyoob no ib yam ib yam, kuv cia li pib hauv paus tuaj no mas ua lub pob tawb cuab ntses txog kawg kuv mam qhawv ncauj kuv ua laib na. Laib kawg. Cov ib tav su laj ob lub no mas thaum fiab nws qhaws kiag los no ces yeej txhos xyoob kav kom los mus li. Tsuav yog ho nqa tau qhov no tim tsev. Ua lam na, thaum ntiag tug hos. Lam tau, nej ua nej npaj nej tuaj lawm. Cov tuaj txog tim no ces thaub li lawm xwb na. Ua kom yog neu xwb. Tus no ces los hnub nej, tus no ces kuv tas los hnub lawm xwb los, nej sawv daws pom zoo li cas na? Tus no mas kuv tias yog txhob rub ob txoj hnab saud ces mus tod li os. Rub ob txoj hnab saud. Cov ntoo yuav loj ces tus daj tawv no yuav loj na. Tus tawv, tus tawv loj lawm na. Ces nej muab tw rau kom tag ntov los, tawm ib ce, hnyav hnyav thiab ces cov thaj hais pub thawj ntawd, tag thawj plig plag. Cov thwj tab cai los nws haj tsis tau thiab na. Npaj tau tib thaj theej ces tsis pom lub qhov thab li no. Nej nyob sab tom nej saib, thaum twg txheeb zij ncaug nej thaij duab na. Tus zij ncaug mas, tus zij ncaug tuaj. Ib pliag ua no piav os. Yus tej me tab cai zoo tsis zoo na. Yus yuav coj mus hnia teb tsheb tsis xoom laub ua tsi. Koj tsis muab koj ntxiv na. Suav ntxiag xwb na. Nej tsis tau hnia dua, kav tsij mus kawm hnia na. Peb cov no kawm hnia los na. Dai koj ntsia pom dai ib co tas tua tod yog. Yog yus tej me tab cai rau nkuv tej lub tsheb tsis xoom laub. Tam sim no ces yog ces lawv tag txhua ces tsis yuav li. Lawv muag tej ces ub, pheej hlo xwb yog. Los tseem yuav haus thiab na. Thaum tso kiag ntawd ces kuv txiv wb tuaj ces hais lus ces yeej hais tias, yog kuv ces sab tag zim neej li. Yog ntawd, khawv nyob li. Kuv xav tias twb yog mus kiag. Ntawd yeej nyob tiag, yog tsuam los hais tsis tau lus los. Teb zoo xab mam no muaj hoo mus zoo zoo lawv ua laj yom. Nyob zoo sawv daws na, hnub no yog peb tuaj mus xov vaj lig rau txiv na. Txiv tau tso peb tseg lawm, peb cov nkauj muam yij txhua leej txhua tus, kwv cov tij na, sawv daws tuaj sib pab xov txiv lub vaj lig na. Hnub no yog hnub 16 lub hli xiab 16, nqe ib, thaum tias nqe ib hnub no na. Tso peb tseg sawv daws lawm, sawv daws tuaj sib pab xov txiv lub vaj lig ntawm no na. Kuj tsis muaj leej twg, peb tib co kwv tij txiv tub sawv daws xwb. Cia uas yawg xov nrad los thiaj li tsis sib yuam txog ntawm neb mas. Tom ua ib leeg ob leeg ntev. Xav yuav tau na, pua nco los pua, xov los xov, sib pab nruab nroos.